Ƀa gâp lôp may nô, ntŭk bri gŭ may ƀa nô? Gâp ya mbah jêt Êrôp ya, mbah jêt Prăng ya. Ơ, mbah jêt Prăng. Gŭ ta nê lĕ rnăk sa lĕ ur kon đŏng mâu? Lĕ rngôch ya, lĕ ur kon dia dadê, geh thoi gŭ ƀon ôh lĕ dia dadê ya. Ôi a măng a ueh lăng đŏng ta rnăk sa he ta nê. Ơ, ueh lăng man ma ƀa ri mâu geh nau. Khay 4 nê, tơp nau ji bu ya lĕ du rnăk sa. Wow. Lĕ dơi ôi a ƀa. A ƀa lĕ bah ji, mâu geh lai dơi ôh lĕ bah ri ya. Ơ, ri đŏng may. Ri khân may ta nê, mâm gŭ ngăn kral sa ji, mâu ƀa geh nau ta nê. Hên ta a, ôi a măng a ri lĕ ntăp vaccine bu i nê, ri i jơn lah pi kon se kon se mâu hŏ ntăp ơm. Ƀa ƀa kăn ri đŏng, ƀa ƀa tơp nau ji bu nê đŏng, ƀa ƀa mâu đŏng. Pi tơp nê lah ueh Kôranh Brah ri mbanh mbunh đŏng i tât yong ma tơp tah ji ƀa ma nê ngêt dak si dak leng khôl, lah mblăng lah kroch nê nê thăng khe ƀa ah. Rô gơ đŏng, mbanh mbunh đŏng. Ta ôi a măng a. Bri he nau may, may gŭ bri Yuăn, bri Drôn. Gâp ta bri Yuăn gŭ bri gâp, bri Drôn gŭ bri gâp. Lĕ ndri lĕ rngôch ta bri nê jêng puăn gŭ bri jêng lah bri gâp ta tê. Klăp lah ƀon lan he mbah bri Drôn, brah bri Yuăn ri. Khân păng ŭch tăng nau khlay nau may gĭt. Dôl may gŭ ta nê bơh hưn ta may tât ta nê tât a ƀa ri. Ndah nau may saơ, ndah nau may tăng. Dơi đŏng may mbơh ma ƀon lan he, nau nuih khân păng. He mbu nơm he jêng. He jêng bu êng mâu lah he jêng bunuyh tơm bri khân may nkoch. Nau ri. He Bunong jêng lah he jêng bunuyh tơm bri, mâu geh bunuyh chuông ôh. Jêng lah he ơm ba bŭt neh deh brăn, jêng lah he ơm deh ndrel neh ta nây. Jêng he tơm. Lĕ rngôch mpôl êng êng ri păng lăp gŭ bri he, ƀă Chăn, ƀă Yuăn, ƀă Drôn, ƀă Mi, ƀă Prăng, ƀă Thai, ƀă Lao. Păng lăp gŭ bri he nê jêng lah păng hăn gŭ tâm neh he, mâu geh neh tơm păng ôh, i tơm neh ngăn ngên ya, jêng he Bunong ya. Nê i gŭ ngơi jêng kloh rvah kơ ri. Ta ôi ta bu lah khân may i nê kon se. Mphâm dâng khân may gĭt jêng neh ya, jêng neh khân may Bunong. Mphâm he sĭt lah bu may. Tơ, ndơ ri ri. Kon se jêng bu ranh, bu ranh jêng kon se. Nau ueh ƀa ya păng geh kơt nây. Kăl. Lah ndri mbah pa Mi nê măng, mbah pa Drôn ri ang. Lah ndri mơm dâng jêng kơt nây nê. Mbah pa gâp ya tơ, ngo mbah pa may tơ, hôm e nam, mơm dâng jêng kơt nây nê. Lah ndri bunuyh păng ndơ rkăl, tơ, mâu geh jêr ôh, gơnh tơm. Ndri lĕ ndơ i geh ta neh he, Bunong ndri ŏk ngăn bunuyh gĭt, yor lah khân păng jan mâu gĭt, may văt đŏng. Ŏk đŏng bunuyh geh nau blau, khân păng jan mâu blau. Ŏk ngăn bunuyh i to nê. Mâu geh đê̆ ôh, bunuyh nau gĭt nau blau, nti jrông kuŏng hăn, bi lah khân păng mâu geh nau mĭn. Kơt nây. Lah ndri he mâu tơ, mâu geh nơm lah i bunuyh i bu ranh rmơ̆n geh mâu gĭt. Kon se ri mâu gĭt. Lah mĭn kơ ri ri, lah ndri tah bu he mưch mpôl i kon se. Lah bu ranh păng geh nau gĭt nau blau ri păng mâu hôm lai bri dak nê ăn bu pit bu it, dak bu bư, dak bu mtŭn jot kơt nây ôh. May văt đŏng. Tah bu ranh nê păng mâu hôm gĭt. Geh pa chuêl săk pa nơm, ƀă pa tâng Drôn, ƀă pa tâng Yuăn, ƀă pa tâng Rđê, ƀă pa tâng Jrai, ƀă pa tâng Cham. Văt vŏng tâng tưt ri. I nơm tơm neh, nơm i to nê rnăk sa tơm ta nê ri. Jan ƀư văch ƀơ̆ ƀơch. Lah he mĭn kơt nây ri bu ranh he hui păng ri mơm he mĭn păng. Păng kon se mâu lah bu ranh. Ơ may. Lah păng mĭn kơt nây ri, păng kon se mâu lah bu ranh. Nê gâp ơh may lah. Lah bu ôp lah may nê kon se mâm ta may gĭt. Lah ndri ƀa gâp ôp păng i bu ranh jêh jêt, ƀa lĕ ơm jêh gĭt nau to nê, nau rêh nau jêng oh mon kon sau ndơm bơh bŭt neh deh brăn thoi u che me yau bre. Ndri mhâm ta păng mâu gĭt ta dŏk nây. Ri hơi nê gâp ơh hăn may ri kơi ma gơnh dŭt. Kon se jêng bu ranh, bu ranh jêng kon se. Ri du mpôl hên du gŭ ta bri Mrik. Ri geh đŏng Bunong he gŭ ta Canada, ƀa ntŭk a ntŭk ri. Nau may ŭch ntĭnh, nau may ŭch, lĕ ndơ may saơ nê may ntĭnh ma bu oh may, mâm may ŭch ntĭnh ma bu oh may, kon Bunong he. Lah ri gâp ta nê tăn kông ba lah ueh. Ndơ gâp ngơi ri mâu geh lah gâp ngơi chôt bôk chuang chiong oh nô kônh wa mê̆ mbơ̆ u che ơm nau gĭt nau blau ri mâu geh lah gâp ngơi chôt bôk chuang chiong khân păng ôh yơh. Jêng lah ngơi ri jêng lah he ngơi bri păl. Lah ti ma khân may sŏ nơh khân may sŏ, lah mâu ti ma khân may sŏ nơh khân may mar, kơt ri tơ. Jêng lah gâp ri kon se ngăn yă mâu geh nơh lah bu ranh, ti nơh may ôp lah mâm tơ̆ng may kon se may gĭt, bu ranh dê mâu gĭt. Lah ri 25 năm bơh kơi ri nơh, jêng lah gâp ŭch ta kahan. Bơh kơi ri nơh jê̆t, jêng lah gâp bunuyh jăp rpu, jăp rveh. Rveh gâp mâu rveh jay ngăn guăng rveh nê. Mâu dơi bu nau pah ôh rveh nê, bơh ta gâp tơm dơi geh pah rveh nê. Bơh ta gâp bar hay gâp đah mbơ̆ tơm. Geh mông i geh, geh mông i mâu nơh, dơi pah rveh, dơi njong rveh nê. Lah ri gâp jêng bunuyh jăp rpu, jăp rveh, mâu geh nau gĭt nau blau, mâu geh nau ti, mâu geh nau jrô kơt bu têh kuŏng hao ta nê ntŭk i kuŏng kuŏng ri mâu geh ôh. Mâu geh kơt kon se ƀaơ, mâu geh nau ti kuŏng kuŏng. Ri university, ri ta nê ntĭnh i preh preh ri ngăn. Lah ri khân păng ăt ê hŏ saơ đŏng tâm nau, ri jêng he Bunong ya. Ti ơm. Ŏk ma geh i gĭt i blau kon Bunong păng ya ri, ŏk ma chuêl Bunong. Anei ri, gâp ngơi ri mâu geh lah gâp ngơi chôt bôk chuang chiong oh nô kônh wa i ơm, tâo chôt neh ri ôh yơh tăn nau yô̆, tăn kông ba lah ueh mâu geh tu hay ôh lĕ rngôch ro tăn ri. Yơh lah Bunong ya păng geh ta Drôn, geh ta Yuăn, geh ta Thái Lan, geh ta Lao. Lah ri jêng puăn gâp bri nê ŏk ngăn mâu geh đê̆. Bu ngơi lah dân tộc thiểu số Yuăn bu lah, Drôn bu lah ជនជាតិភាគតិច. Nê ta nê ri he mâu geh bunuyh i ôh, he bunuyh ŏk. Lah ri he hâu ir nau rŏng ăn ma bu ir. Ƀă ƀă nê păng geh nau nti kuŏng kơt ta Yuăn, kuŏng kuŏng ăn pah kan, kơt ta Drôn kuŏng kuŏng pah kan. Police ăt Bunong geh jan lĕ, kahan ăt Bunong geh jan lĕ. Kôranh srŭk, kôranh phum, kôranh xã, kôranh huyện, kôranh phun, ăt Bunong geh jan lĕ. Ăt ntŭk ri Bunong geh jan lĕ ti. Biă lah ndơ khân păng jan nê ri mâu geh nau khlay ma Bunong ôh. Jêng he kan ăn ma bu. Mâu geh kan ăn ma he Bunong ôh. Mâu geh nau dơi ma he Bunong ôh. Ndơ nê jêng lah he jan dâk. Jan dâk bu. Lơi he ta nê mĭn lah he ri kuŏng ngăn, he geh kan ta huyện, geh kan ta xã, geh kan ta police, geh kan ta kahan. Lah he kan ta kahan Yuăn, jêng mpôl dâk Yuăn. Lah he kan ta kahan Drôn, jêng mpôl jan dâk Drôn. Mâu geh he kan he nơm Bunong ôh. Nê jêng nau gâp ŭch nkah ăn ma ƀon lan păng. Ir hŏ păng chuêl ir nau rêh păng nơm, ir hŏ păng saơ nau ueh bu, saơ nau geh nau jêng bu, saơ nau blau, saơ nau gĭt bu. He ntŭt tâng nau gĭt bu nê. Jêh nê ri ngroh lơi nau rêh jêng he nơm Bunong. Ƀư kơt nê ri păng tih mâu geh ti ôh. Tih ngăn. He Bunong jêng tơm, he mâu geh tâng bu kơt nê ôh. Bunuyh lăp gŭ đu bri he, păng jêng dân tộc thiểu số he tơm. Mâu geh he jan dân tộc thiểu số păng ôh. Nê ri jêng lah gâp ngơi ăn kloh rvah ăn oh nô kônh wa ta ăp ntŭk ri tăng ta gâp ngơi ri. Lah tih ri khân may mar lơi, lah ti khân may sŏ. Nê jêng lah, ndơ he kan ri jêng lah, he kan rŏng ma nau prăk riêl, rŏng ma nau lư n'gar. Lư n'gar nê mâu geh lư n'gar ta neh he Bunong, mâu geh nau dơi he Bunong. He kơl ăn ma bu, chah nting bling mham ăp ngăn khât. He kơl Yuăn kơl Drôn. Lah ri he khât mâu geh nau khlay. Jêng lah ndơ nê jêng lah he jan dâk bu ngăn ngên tăm. Yơh ri, ƀă ri, gâp tăn nau ta nê moh nha păng nê. Nrôl oh nô kônh wa oh mon, kon sau i jê̆ jê̆, i geh nau nti nau gĭt nau blau nê. Lơi chuêl Bunong, lah khân may geh nau gĭt nau blau ri, khân may kan ma Bunong. Lah khân may ta nê geh nau gĭt nau blau ri, khân may kan ăn bu, n'hao bu. Lah ri jêng lah khân may n'groh nau vay Bunong, n'groh nau ngơi Bunong, n'groh neh Bunong, n'groh bri Bunong, n'groh bunuyh Bunong mâu ăn Bunong ya jêng atâo bunuyh tơm. Jêng lah ndơ nây jêng lah bu nơm n'groh ma nau vay Bunong, bu nơm n'groh ma nau moh Bunong, bu nơm n'groh ma bri Bunong. Păng nây jêng lah bunuyh tui mâu geh bunuyh ueh. Bunuyh nkhât ƀon lan Bunong, bunuyh nkhât bri dak Bunong, bunuyh nkhât atâo nây rnglay săk Bunong. Ri păng mâu ŭch ôh ma rnglay săk Bunong, păng ŭch ăn bu. Lah ndri he mâu gŭ ƀư kơt nây ôh. Mâu gŭ ƀư kơt nây ôh. Drôn lah mâu gŭ ƀư kơt nây, he Bunong lah mâu di ma nau ƀư kơt nây ôh. He ya jêng bunuyh Bunong, ri Yuăn jêng bunuyh Yuăn, Drôn jêng bunuyh Drôn. Kôranh Brah păng jêng jêh ăp ntil, păng geh ntil moh. Yuăn, Cham, Drôn, Chĭn, Mi, Prăng, Rđe, Jrai. Năn ri păng geh moh ta nây jêh. He mâu dơi ôh n'groh lơi Bunong i ăn moh Rđe ntăn ka lah. N'groh lơi Bunong i ăn moh Jrai. Mâu dơi ôh. Mâu dơi ôh. Mpôl tơm neh, he mâu dơi n'groh ôh. Bu mâu klach ôh bunuyh i jung, kăm nkoch kmen sŏng. Aƀaơ Drôn Yuăn bu klach ngăn ma bunuyh i tơm neh. Bu mâu klach ôh ma bunuyh i lăp gŭ ta nây ri ƀư artel rtol. Ăn mĭn lĕ tŭ đah Yuăn đah Drôn ri. Lah păng klach khân may, păng mâu klach khân may. Yor lah khân may mâu geh tơm ôh. Lah khân may sŏ moh bu bri ri, tĕ dia ri, may n'groh lơi Bunong ri. Hăn tŭ đah Drôn nây Yuăn ri. Lah păng ăn khân may jot neh ta nây găn du mpang jong gâp ndrŏng đah Drôn. Nây gâp mbơh nsăng ta nây. Yor lah he jêng bunuyh tơm. Bu jêng bunuyh jung bunuyh n'ha, bu gŭ ta bri he. Ăn păng tăng he, bu geh he tăng păng vă. Nây jêng nau gâp atâo nây dăn lĕ rngôch ƀon lan he gŭ ta bri Mi đôi, bri Prăng đôi, bri Drôn đôi, bri Yuăn đôi. Ăn khân may dăp jan ma nau vay khân may nơm, ma nau ngơi khân may nơm. Mâu geh bu nau lah ôh. Jan ma nau rêh jêng he nơm Bunong. Lơi ôh he n'hao ndrŏng ăn ma bu. Lah he n'hao ndrŏng ăn bu nây, jêng lah he nơm ri mâu geh play ôh, bu ri play. Lah bân he hăn lŏng mir bu, lah he nơm mâu geh ôh mir. He hăn jik mir bu ri, he sŏ prăk. Tât he lŏng ri, he lah mir he, ƀon ri. Tât he sĭt tă pơ mir nây, jêng lah mir nây mir bu, mâu geh mir he ôh. He mâu geh quyền ôh nhŭp neh nây, he mâu geh quyền ôh pah ăn jêng nây. He mân ma dơi pah, yôn kon kau ăn jik, dŏng nây măng bu ăn prăk sĭt. Ri nây, nây jêng he kan tăng tôt blŏ bu. Mâu geh kan he nơm Bunong ôh. Lah he ŭch kan he nơm Bunong, ăn khân may dăp êng khân may nơm Bunong. Khân may ta nây ta bri Mi nây ŏk ngăn mâu geh đê, lah gâp ŏk bri, ta bri kơt khân may nây gâp lĕ geh kahan, ta bri ya ping, bri Europe nây jêh. Yor lah gâp ri ta khuay gâp mâu blau jan. Khân may ta nây ŏk bunuyh, khân may gŭm du ntŭk. Ăn khân may dăp nkoch nau rêh jêng he Bunong, ya Bunong jêng tơm bri. Nkoch ăn Mi ăn Prăng ta nây ri mpơl ma nau rêh jêng Bunong, ngơi Bunong. Moh ntŭk bri dak Bunong ăn ntŭk. Mpeh Bunong geh, may nkoch ăn lĕ. Bunong păng geh ngăn, mpeh Drôn, mpeh Yuăn, mpeh Lao, mpeh Thai, păng geh hơi, păng geh lah mâu geh ôh. Ndri khân may dơi nkoch. Mơm blau khân may hăn tăng khân Cham. Tăng khân atâo nây mpôl atâo nây Jrai, tăng khân mpôl Rđe. Ndơ nây ri jêng lah tih ma nau vay Bunong, mâu di ôh ƀư kơt nây. Tăng Rđe, Rđe ri sŏ pia ri, n'glăp moh lah Đêga. Pah tă pơ ri, Đêga ri tă pơ ri, may geh history răng, ta Đêga nây, ta hao bri rbăn năm. Bunong păng geh history, păng geh atâo nây ប្រវត្តិសាស្ត្រ Drôn lah. Angkor Wat hŏng e. Atâo nây Siem Reap, jêng lah rngol u che Bunong. Jêng lah Bunong jêng tơm bri. Lah ndri khân may i atâo ri moh Đêga mhe khân may ŭch jot lơi Bunong nây mâu ăn ôh Bunong atâo ri moh. Lah Bunong ăn moh lah Đêga khân may ndri ăn ntŭk kôranh khân may kăl e. Ăn ntŭk i history ntŭk i tơm neh, pah tă khân may lŏng. Pah tă khân may lŏng. Lah neh nây ri ntăl muay jêng lah Bunong, mâu geh ôh bunuyh êng. Bunuyh êng mhe bơh kơi tâm lăp gŭ ta nây. Lah ndri mơm blau he tăng ntŭt bunuyh i atâo hăn bunuyh khăl lăp ta chuanh he, bu rêh nhi rêh jay he lĕ. Ndoh piăng klah trau, atâo nây mprah. N'groh lơi atâo nây drăp ndơ bu ta nây mơm blau he ƀư kơt nây. He Bunong he mân, mâu di ma tăng bu blau plơ̆ lơ lĕ kơt nây. He Bunong he gŭ du nau rêh jêng he Bunong. Leo mpôl e bloh rap lăm mpôl e mâu gĭt nau vay nây, mpôl jreh, mpôl ma nơm bu nây leo khân păng ăn păng geh nau vay mah. Nây ri jêng lah nau gâp ntĭnh khân may ri jêng lah gâp ŭch ăn khân may Bunong jêng tơm ma Bunong nơm ta neh Bunong. Lơi khân may ka pah kan tăch neh ma bunuyh êng êng yơh. Nây ri gâp mbơh nsăng khân may. Lah khmay kan tăch neh ma bunuyh êng êng. Sŏ bunuyh Bunong kơt khmay ƀư kăl e nchih lĕ rngôch Mondulkiri, Kracheh, Stâng Treng, Ratanakiri nchih lah Đêga khmay. ប្រយ័ត្ន. Gâp đah Drôn ri gâp mâu geh atâo nây, mâu geh mar pal gâp tâm nhŭp ti. Gâp tâm nhŭp ti na. Mong i bunuyh êng êng ƀu yơh lăng ma hên gâp dơi sŏ kahan Drôn. Gâp dơi mbang. Mâu lah gâp sŏ kahan Yuăn gâp dơi lơh ƀu lĕ lăng. Bu nơm kan ma nau tăm ti. Ma nau rêh jêng he Bunong nây, kan tôh gâp mâu lah ôh mâu buay. Kan tôh. Bu nơm i bêch n'groh nau vay Bunong, bêch n'groh lơi nau moh Bunong ya ri. Păng nây njrăng. Nây jêng gâp mbơh nsăng. Gâp mâu ăn ôh. Moh Bunong, Bunong gâp dia, săng gâp mâu ăn moh êng êng ôh. Kơt Bunong, gâp moh. Ntil Bunong lah Bunong, ntil Rđe lah Rđe, ntil Jrai lah Jrai. Lơi khmay atâo nây moh ya tăng tôt bu. Lah khmay tăng tôt bu, ri lah khmay n'groh lơi Bunong, khmay tăch neh Bunong ăn bu. Ndơ nây jêng tih. Hơi khmay jêng dâk pah kan nây ri, khmay pah kan ma nau tăm ti. Lơi chreh Rđe, lơi chreh Jrai, lơi chreh Cham, lơi chreh Drôn, lơi chreh Yuăn. Khmay kan ma nau vay khmay nơm Bunong. Du ntŭk ta nây ri. Lah bunuyh i hăn chreh khmay ta nây, hăn lơh khmay ta nây ri. Khmay phong ăn Mi ta nây, ăn police Mi ta nây, ăn bu nhŭp păng. Ăn bu nhŭp păng tơ. He mâu geh nau ăn păng, păng hăn chreh ntŭk he. Mâu lah khmay rvăt uănh phao, khmay ntŭk kahan ta nây, mbu moh hăn lăp chreh ƀư ta nây ri pănh tơ. Mâu geh nau khlay khât păng. He mâu geh lơh păng ôh, păng ŭch khât êng. He nau vay he, păng nau vay păng, he mâu dơi jă păng, păng mâu dơi jă he. Lah he jă păng, dah bu he ngroh lơi nau moh păng Rđê, may vât đŏng, ri gâp ŭch ăn săng săng, oh nô Rđê ăp ngăn, nau gâp kơ đê ôh. Gâp mâu ta kơl Rđê ton nê moh, he njuăt leo hăn ya bri bu ăp đŏng, bu kơ đê ôh. Lah ndri lah gâp ton jêt păng Rđê, Rđê jêt ndri tâm ban ma Rđê păng ngroh lơi nau moh Bunong ya. Mâu geh sŏ tơ nô i ndơ lăng tâm khak bal tâm kham mpôl, mâu di ôh, mâu di ôh. Mpôl păng lĕ geh rnha ji he mâu di ngroh rnha bu đê ôh. Lah khân may biar khân may klông Rđê na ăn lăp ntŭk khân may, lah ndri dah bu khân may ri ngroh lơi nau moh Rđê. Hơi lah Rđê bri jêt lah păng jă khân may jêt ăn lăp ti Rđê ri, dah bu Rđê bri păng ŭch ngroh lơi nau moh Bunong ya. Yor lah he nau moh păng êng êng mâu geh tâm ban, may vât. Rđê lah moh Rđê, lah ndri gâp ôp may, ton nê sŏ Rđê bri ăn lăp jêt Bunong ya, lơi ôh moh Rđê ôh. Ndri Rđê păng ŭch đŏng moh he Bunong? Păng mâu ŭch ôh. Păng mâu ŭch ôh. Lah he pia jêt, ton nê sŏ Rđê bri jêt, ăn jêt gŭ jêt he Bunong, ndri Rđê păng mâu ton, păng mâu ŭch moh he Bunong, păng vân tâm moh păng Rđê. Lah ndri mơm tâng he ton nê, tâng he dơi pah kan ndrel? Yor lah he geh nau moh êng êng he mâu dơi pah kan ndrel ôh, mâu dơi ôh. Nau kan păng, kan păng ta dơi jêh he lơi chreh păng. Nau kan he, he jêh ta dơi jêh he lơi chreh păng. Nau dơi păng lah păng dơi păng jêh tơ. Nau dơi he lah nau dơi he jêh tơ. Nây jêng lah he tâm pă, nau jan gay ma pă, nau tâm ngroh ntil moh bunuyh. May vât đŏng? Ntil moh bunuyh păng lĕ geh hơi. Lah ton nê Rđê bri păng jă he Bunong, nê ndri trêh hăn tăch Rđê ri, mơm tơ păng moh ri? Păng moh he Bunong đŏng? Mâu, păng mâu geh moh he Bunong. Păng mâu ăn he ngơi Bunong. Păng mâu ăn he lah he ya jêng Bunong. Ndri păng ăn he ngơi păng, păng ăn he tăng moh lah Đêga păng. Ndri jêng lah păng ŭch ngroh lơi he Bunong păng. He tơm nê mơm tơ păng ƀư kơ nây, ƀă tă nau vay păng geh? Ƀă tă nau vay păng geh? Gâp ôp lĕ rngôch ntŭk bri gâp tê. Mâu geh du huê bunuyh dơi ngroh nau bunuyh lĕ ơm geh moh jêh, nây gâp mbơh khân may săng. Mơm tâng geh ma khân may klach ir ma mpôl bunuyh i bu năch bri, hăn lăp gŭ ta bri he? Gâp gĭt khân may ta nây khân may klach bu, khân may mâu bănh jan ôh. Năch he, he nơm tơm jan, mâu geh bu jan. Bu mâu geh jơm jan he, he mâu geh jơm jan bu. May mân ăn nanê̆, ndơ gâp ngơi ri, mâu geh gâp ngơi, ton nê ri gâp ngơi ngăn, tâm mông ya gâp ngơi ngăn. Yor lah gâp lĕ tăng ŏk ir, ndơ păng ton nê ƀư mhơk ir. Mpôl oh nô Rđê păng ƀư mhơk ngăn, gâp uănh, gâp gĭt nanê̆ nê păng. Gâp gĭt tâm mông i gâp lăp kan ya ri. Nê ri, bêng ma moh lah Đêga, lah ndri ntŭk i Bunong ri. Gâp hôm e gŭ bơh bri Ơrôp ya ri, khân păng plĕnh hăn nchih lah nchih lêng ri, Ratanakiri, Kracheh, Stung Treng, ton Mondulkiri nchih, ton nê săk lah moh Đêga. Ƀă tă nau vay khân păng sŏ nê? Mbu moh kŏ tê tơm ăn nau dơi ma păng nê, ăn păng ngơi rơ gâp lor. Gâp bu kê kla jŏ Mi đôi, Prăng đôi, bu nau đôi, Yuăn đôi, Drôn đôi, Lao đôi, Thái đôi. Mbu moh tơm ăn păng nê, păng ngơi ăn gâp, păng ngơi ăn gâp lor. Ăn gâp jăt đôi păng to nê lah. Mbu moh tơm ăn nau dơi ma păng nê? Drôn ăn nau dơi ma păng nê nê? Mâu lah Yuăn, mâu lah Mi păng nê? Lah păng mbơh lah Mi păng nê gâp hăn ôp Mi. Ngăn Mi, Mi ăn nau dơi ya ma khân păng? Lah Mi ăn nau dơi ya ma khân păng ri hên nê tơm neh, nê, mơm ƀư tâng may mâu ăn nau dơi? May jan tih i mâu di, mâu geh di tâm nau vay. May jan tih kuŏng. Tơ nê ri gâp mâu geh ton nê. Lah ri mâu geh gâp lah lơ, gâp lah gay ăn khân may tah gĭt lĕ rngôch bon lan he, mlah bri ti, mlah bri trôm, ăn khân may tăng nau vay khân may nơm, nau ngơi khân may nơm, nau moh khân may nơm Bunong. Ndơ kơ bêch rơ kơ ri. Lĕ ntil ndơ khân may pah kan ntŭk jêng. Jêng lah he ya nau ngơi he ntil. Tâm ban ma ndrôk jêng lah ntil ndrôk, rpu jêng lah ntil rpu. He mâu dơi lah sŏ ndrôk jan rpu. Kar ƀai yơ. He Bunong rveh. Ntăn cha lah he Bunong ri rveh. Rđê ri ntăn cha lah rpu. Jrai ri ndrôk. Cham ri sŭr, puăn ntil ya ri mâu geh tâm di ôh, puăn ntil mâu geh tâm di ôh. May mâu dơi ôh sŏ rveh ya jan rpu. May vât đŏng? Rpu ơm bu moh rpu, rveh ơm bu moh rveh. Păng mâu dơi jêng lah he sŏ rveh gay ma jan rpu mâu dơi ôh. Đăng ri he bunuyh kơ nây đŏng. He bunuyh lah Bunong ya, he gay ma jan Rđê păng mâu dơi ôh. May tâm bar păng bunuyh ma jan Rđê dơi, may Bunong rŏp sen, nê to nê kalơ nê, to nê, nôk Drôn, nôk Yuăn, nôk Lao, nôk Thái mơ may dơi. Ntăk ja lah kơt ma khân may jan ngăn yơ. May bi Yuăn lah bai yơ. Lah khân may ma tăng trưm ma Đêga nê, jăm mơ lah mâu to nê Bunong bai bu Drôn tâm lơh, đon răng nơm Bunong. Chôk kơ ya. Dah bu Kôrê, to bu tong ma dah Kôrê bu lơ, to tâm lơh. Yor he ma tăng to nê tŭt bu. Nau nê ri gâp vênh ngah khân may, ăn khân may tŏk. Tŏk hŏm lhôm ma to nê, lhôm ma lưn dah bu kon se i ro. Aƀaơ ri bu ranh jan kon se, kon se jan bu ranh. Ndơ ri mâu geh lah gâp pơr đao ôh, blau bu Drôn lah. Ndơ ri mâu geh lah gâp to nê rơ gâp khân may, mâu geh lah gâp chŭp mâu khăm khân may ôh. Ndơ ri gâp geh ŭch ăn khân may tŏk ăn tŏk khân may jan ri. Khân may jan đô. Mâu khay lah ăn pa ya tăng pa tây mơ tơ geh nau dơi, pa tây tăng pa to mơ geh mâu dơi, mâu geh kơ ri ôh. Lĕ rngôch Bunong he ăn ma ntŭk i khu, khân may tăch, nê khân may lăp ta nây. Kăp khân may dơi rgum băl, lĕ rgum lĕ rngôch chi ta nây ri, nar panăp ri tơ geh ma khân may ntơm rgum băl lĕ rngôch ri khân may ntŭk jan gŏng kan muay ta nây ri. Sŏ Mi, sŏ Prăng ta nây ri ăn bu chấp nhận, ăn bu uănh khân may. Ta nây ri lah khân may dơi jêh ta ri gâp hăn. Gâp hăn ntŭk khân may nê ri, gâp mâp lĕ rngôch oh nô, rngôch va ta nây ri. Gâp lah.